Bukan, nanti bikin tommi ki motor masing-masing. Baju ya, baju, beli baju juga. Iya, beli baju masing-masing untuk kita race. Jangan kayak orang susah deh. Mana Lala? Woi, La. Woi, apa kau tadi itu, Superman? Kalah. Kelas pelawak kalah. Memet yang menang. Memet tak bisa, Bang. Hampir ditabrak. Jangan ke sini habis, Bang. Oh no, oh no, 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 no. Sebelum slow motion nih. Hei, mantap. Datang ke Makassar. Ya, kelas lucu-lucu lagi. Begini memang mi pantat motor. Ah, kelas apa ini lagi? Kelas apa? Sedeed, sedeed dulu. Kelas nasi kotak. Masih sedeed, masih sedeed. Baru penutupan. Baru pemula B. Non juara, non juara. Tetap kita main juara, jangan ko non juara, kesimpang. Andalan. Lala, saya ada race 2, Lala. Kau berapa tahu ada race 2? Race kedua. Anu, sekarang. Oh, pemula, pemula. Pelawak. Pelawak, ai. Kelas pelawak lagi dapat hadiah nanti. Hadiah dapat tumbuh. 2 Tak Lovers Makassar. Alesa Motor. Pojok kendal, bro. Liga bebas standar saya, tuh juga begini. Hah? Cepat tahu lagi. Sudah mau lo. Coba ini kalau pakai pas dalam Bluetooth, Kak. Dua, tiga. Hah? Setengah. Karena suka hilang anuna. Persnelingna. Seru, seru. Saya saja ki, Ayah. Oh no. Oh no. Saya kira lepas stangku. Oh, ai, lepas stang. Stang serna mi ini fix. Balik ai putus rantai, saya kasih mundur lagi, saya kasih bunyi. Semua putus lagi, sendal jamu. Ini, sini, sini, ini, dalam sini. Sini, masuk ke depan, ini. Close gitu. Close. Sansan dulu. Jadi jangan lupa like dan komen, share video pada Cenggi bersama 2 Tak Lovers Makassar, 2 Tak Lovers Indonesia, Gara-Gara 2 Tak, Alesa, dan Gaspar. Pokoknya ada hadiahnya, sayang. 2 Tak Lovers. Sul, Sul, matikan mi saja. Dulu sampai nah. Ambil lo. Sul.